Mi mapung kaphā eina mi akha shokphungra. Ada ningshilāk haira. Arui Pakbina iwui khararchan chikateokha hānghaira. Mirin chi thāda okthui rākahaina. Kha i aja Paoreili, ajana rāzang rekre le. Kha ina hili ngashan ta hi sāngaile. Zingkum 45 Paoreili ngashan ta pam. Tara 45, arui zingkum 60 kahaira. Hili aphei rākasang. Kha hi kayākha ringphā. Kazā maleilākla hi rākatā. Kazāt akha maleila. Kazātva kachungchung zāi. Kha ina zāt kazā hi kachung kasāng kharei zāsham mang zāi. Khiwuivang zāsham zāhao tharanli, ot katot naida zāt mang pa ja, zāsham chi zāphung zāthai to hai. Zāsham iwui favorite. Maleisā phalungkha, hamli akang chi, mili pap rishailaga zatkahaina. Oh, hina hi. Mi shokphungra. Makashoi. Okay, ara ningshilāk haira. Hi, ina naramli rālaga, rākhongki kaji hi, aja hina kakhanena. Tangkhul ngaleili leikasā āwo āyibingna achā shichin kasā instrument akhana. Hina kasāngkha research sālaga, hi katam mazing mashini zang, sivai ni zangkahaina. Kathāda shem, kathāda sāra kaji hi, hi zangda khalei akhon hi tamda khalei hi, ningphun sākhuiki kaji saklāk kahao. Da ina tamkhuilaga, Tangkhul ngaleili tamkhuilaga, Tangkhul khaleibing kakhong hi, aya iramli khonghaira, aja rākhonghaira. Hili leida khalei. Thank you, thank you. Tangkhul musician, ngasokrab mi chili, ithum ngasopam ching, zingkum makuthum rā guitar khongrum sāla, hi mahāngsātheilāk. Hānglala, hokli diamond horsangmi kasā. Makānna thu china. Chieina mahāngsātheila guitar mang chi kānna lapai da chi, khongsei pam. Ara, aja hi, India wui Cultural Department na mathang, mathang, mathang eina, thāda rāmamān, rāmamānlaga zingkum 60 kahili. Os, na hi, Naga yuwui, katongawui tribal, all India tribal katongawui, shimān kahaiya otbing hina namanālaga, mathālāk eina semkhuilaga, khonglaga mili ringphā khangasak. Nawui ot hi haklāk kahai ot akhana. Hi thuikahai khararnaobingna sāi sāi, atam kasāng shimānhaira. Ara rārāda khalei thot mashān khararbingna nawui ot hi shichinra, chiwuivang eina award hi samkaphang. Da ringphāya. Ara, sipva hi, āwo āyibing, sipvana hiwui aming hi Yangkahui hoi. Tangkhul sipva hi ayur phangā tharuk lei. Kha katonga chi maningla ina hipa hi, ningsanglāk eina sāna hi akhur matina. Hila, thāda ithumna yangpai haina. Alung khikha mang zang kathing mei, meina mili kahai otong thāda malipai. Kha hili sound shok china. Kathingwui kankhana, hina sāpung thimra. Kathingna shimla miya, kaparla miya, sopla miya, lukla miya, machikhong, sātheikhong, katonga ana khimina. Chiwui tungli shaikhavai eina mili fu, pikhavai eina mili fu, kathing hi, okathuiwui global, haranao thāshili, akhur mati sālaga akhur kathum hi, kathing mazangakha maokthuikapaiya, mikumona. Hiwui alung hili, kathing ithum mida khalei, leishimeithui kajiya, akhon, hila ana mipapam. Tangkhul āwo āyibingna thangmeilāk eina, kathingli khayāshilaga, okthui kharā, yana ara ana mida khalei akhon saikora hi. Kashikha khongsera, hi naram phungcham hi kula khamaya. Khuwa khane maram baba, Tangkhul ngaleili, aja program hi lei chieina, Pakbina. Ini Paorei kaora je, ye khikha sāki je. Yo, kaora, hoda lei. Ai dao aram kupsāra jimla je. Kachi kupra, i thira de, makakha chieina. Ni thāda, ishāni shinao ni. Chieina thāda kakāna. Ara, sipvana hi, nganāngarumra shiu thiliva. Guitar eina khonglaga lanao, chi sāvaora. Aja arui ngai ithum piki kaji maningmana. Masina phanda, phankhalei ranu, sikkhalei ranu. Nathum mi hekati laga pamlaga, lumtu ran pamki. Kasik atung pamna siki kajina da. Ningshilāk haira, Yangkahui kaji. Yang eina kahui. Tingtela hui sā. Eina hili Yangkahui chi. Masi malilaga, yang eina kahui da. Kaphok chatlaga Yangkahui, hui chi hiwui aming. Okay. Yanghaosa.